In arbalès, un arc. I djoûwe avou s'n arbalès, il joue avec son arc. In arnaga, un gamin espiègle. In vré arnaga, un vrai espiègle. In arnoke, un accroc. I gn-a in arnoke a m' tchaussète, il y a un accroc à ma chaussette. L'èskéyance, le hasard. L'èskéyance fét bén lès-afêres, le hasard fait bien les choses. Ène asbleuwète, une illusion. Çoula n'èst qu'ène asbleuwète. Cela n'est qu'une illusion. Ène asprouvète, un essai. C'èst s' côp d'asprouvète, c'est son coup d'essai. Au r'cwèt, à l'abri. Èle s'a mètu au r'cwèt, elle s'est mise à l'abri. Dèl disbrouye, de la brouille. Dèl disbrouye dins l' mwin.nâdje, de la brouille dans le ménage. Dèl blèfe, de la bave. Ès' blèfe ni m' touche nén, sa bave ne me touche pas. In boutike, un magasin. Èle è-st-èvoye au boutike, elle est partie au magasin.